Ăn thuyết lên hả? Nă. Kơnơ̆ng. Camera quay sẵn sàng rồi là. Ƀôh, ƀôh wĭt lĕ, kơnơ̆ng lĕ. Ih, čang kơkuai kơđi hơmbah tơ̆ thơ. Kŏk săk, mă kŏk săk wơ̆t anai nơ̆ng brơi kơ kơ. Mă lĕ kŏk săk ñu nă, kơ tơm mă kơ tŭng. Tŭng kŏk bă, kơ wĭt mă. Tŏ kơ wĭt, sem nă, kŏk săk. Tŏ kơ tơm mă. Ăn plei ƀôh lĕ brơi kơ kơ anai. Mă lĕ wĭt anai lĕ kŏk săk. Ơ, hă. Plei mă tŭng. Ơ, ƀôh tơ̆. Yŭ săk kơ tŏm. Kơ wai kơ. Yŭ anai mă lĕ khăp tŭ jum, pih pang ayŏng adơi, ană mơnuih tơdah, rơ̆k ană, rai pơ sang hŏk anai. Anŭn jing brơi kơ anai, yang brơi anŏ năm bơni pih pang ayŏng adơi čơđet čơđet, yang djă pioh klei pih pang tŏ mơ̆ ñu mă sa thŭn ñu kal leh, anŭn yă anai pih pang anai rai, čang pioh mơ̆ gơ̆ laĭ, tơm krah sơnŏ ñu pih pang, ană pă ñu čang tơl dŏ bit tơm anŭn kăn thŭn mrâo anai tơm, tŏ pih thŭn mrâo anai, hăng klei đăp kơnang, klei pơ̆ng pă ñu. Pih pang ƀing ta sa ai ta sŭ tang. Cái movie đó, cái. Cái mà lâu rồi. Cái mà mặn đấy hả? Mŏt năn, mŏt đỏ. Mŏt năn. Quay, quay hăng. Ê, brơi yang. Mă. Thank you. Anh ấy đã có quà. Anh ấy đã có quà rồi. Còn anh ấy đang chờ. Ui. Ui. Krăn mă. Ai anai. Thank you. Welcome. Anai ñu sĕt ƀă ñu nă. Klă tĭ kơ anŭn kơ. Klă lah tĭ. Thank you. Anai, kơwin đôč. Kơwin, kơwin. Hai, hai, mŏ. Kơwin lah. Kơwin lah. Kơwin lah. Nô prong. Vâng, anŭn ta ñu mă. Kơwin đôč anai. Kơwin đôč anai. Ƀôh, mă, mă win. Hă? Lại, lại một mày hả? Thank you. Kơ anai hơmât mă, čang kơ đuaĭ hă. Anh ấy rất là ao mà. Bóc tem. Giật mà là cái gì, có cái gì trong này, bốc tung tua, bốc tung tua. Ngưng yuôm rồi. Ƀing kơtrŏ, kơtrŏ, ƀu yuôm rồi. Rồi. Tơm sŭp ao phŏ tơm kơtŏ anai. Anai brơi anai, brơi yă. Brơi yă, brơi yă ƀă anŭn, ƀă đĕ. Kơ anai čen kơt. Čen yă tơkơt, čen anŭn. Ê, anai, mŏ đăt anai, đăt anai, kơ ƀă anai. Mŏ đăt anai. Anŭn, anŭn đăt. Mŏ anŭn yă. Brơi tơm anŭn kơ yă, brơi phao. Ê, anai brơi yă anai. Yă, yă anai. Ê, yă, ê, yă, ê, yă. Yă anai. Yă anai. Thank you. Ơ, yă đu sĕt kơ yă. Yă anai. Photo, kơnơ̆ng anai yă. Ơ, ai mơ̆ yă. Anai brơi anŭn, brơi anŭn anai. Đâu có phải bánh tét mà không. Bánh lộn. Tao lại đây. Giờ có bánh tét, tét lên. Mình. Để press down, press down này, press down cái đít này. Ô, anŏ prong prong. Thank you. Ta tua ta, kơ tum ta. Kâo kơ mơ̆t ƀing ñu. Tua ta, tơm kâo lăi ƀing tĕk kâo. Mă kơ wi, ñu lăng. Mă kơ wi lah. Kơ wi. Why so big? Kơ wi ba bu rai dah. Kơ ƀôk ta, kơ wi ba anŭn. Kơ mâo wa, kơ mâo. Mă wa ñu tăng kơ. Ti vi, ti vi anai. Tao hĕ, tao mă năm hĕ kơ. Mă wa, ơ, mă wa. Kâo kơ mă năm anai. Yă, mâo, kâo mâo, kâo mâo. Anai, ako on. Kâo kơ mă ƀan. Kơ mă ƀan, mă năm. Kâo kơ mâo. Kâo nong lĕ, kâo wia lĕ, kâo nong. Kâo gơt lĕ, gơt lĕ. Anai lĕ. Ti tu kâo. Kâo gơt lĕ, gơt. Ƀan. Gơt, gơt. Sang e, nong anai sang e. Mŭk kuôn. Kâo klŭk klŭk mơ̆ lĕ. Yă, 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 tơ anai, anai, anai. Ơ, pioh anai, pioh anai, anai, nong, kơ nong hrơi, kơ brơi. Mâo kơ kŭ anai lah mâo. Ơ, brơi mơ̆n, mâo pioh anai, ơ. Kâo arăng nŏ kĕ rơpan kĕ rơkrơi. Pioh anai, mơ̆n mơ̆n lah, pioh anai lah. Ƀing čang hai tơ anai. Ơ, čang hai anai, ơ. Ta hăt yă. Kâo, yă ƀâo kâo. Kâo tơ anai, kâo tui anai, blơi kua kâo tha lŏ. Blơi kua tha anai, yă ƀâo anai kĕ. Kâo ƀing tĕk ƀă kâo. Thank you, mommy. Yua pioh ta đa ƀâo, đa ƀâo. Yă, ô, anai. Kâo ƀing miet anai, kâo ka ƀâo anai. Ơ, lăng kâo lăng. Ao, bơ̆t slit. Lăng fly điên. Kơt lai mơ̆ kơt anai. Kơt anai. À, kơt nong anai à. Hai, hai, bỏ qua. Thường thường là đi ngại tâm lý, đi ngại hàng sạo này. Nó cắt điện. Ôi. Ông cắt điện này là. Ôi, có cái tùm hộp. Có cái đó. Hả? Kơpŏk tơ̆ng čô hŏn kâo. Kơ lăp đơi ta ƀu kơpŏk. Ơ, tui či ngŏ ăn lah čăm ngŏ. Kơt anai slit sih anai. Yo. Kâo kăn ƀă hăk ta mơ̆n. Anai kơ tiang ti. Kâo anai dah gơdung dah. Yo anai mŏk anai, anai kâo mơ̆ pi kong. Bro. Không cần hả? Wow. Băk lăng. Ô, nhìn lại, lại đọc. Băk lăng, ạ. Ê. Ô, best. MK ƀă. No, ƀă kơ kâo. Lơi. Ñu nao čem ƀăp đơi tơm brơi, ơ. Đơi tơm brơi. Čô ča. Păn ploh ƀăp anai. Lơi. Ƀăp păn ploh. Béo ñe yôm anai. Dua păn păn ƀă. Nă sông čơ hia, sao. Ƀôn. Ao. Ô, tui ta. Kơ mŭ anŭn lah. lah. Kơ hiăp đăo kơ. Ao sa lah mơ̆ng rơsa tŏh rơmia, ƀu mă bruă nă lip lah. Đi hyu ƀă, a hiam găp. Hiam kơ čing nă a thun. Sung neh neh tŏh. Tam mĕt tam đô. Hia. Ngong. Yua lĕ čăt nă ôm ôm soh nă mĕt, plei ôm.